आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। भाई, बजट आई गयो ने, बहुत बढ़िया आयो बजट। परसों से इतनी टेंशन हुई री थी म्हारे। परसों कई हुयो कि मोदी जी को फोन आयो म्हारे पास, ने कि दरी, तू दिल्ली आई सके कई? तो मैंने कियो, क्यों भाई, अभी दिल्ली इतनी ठंड में मैं तो कहीं नी आऊँ। और मैंने कियो, वहाँ दिल्ली में तो ऐसी नठूस सर्दी पड़े है कि म्हारे से तो बिल्कुल नहीं सदे वहाँ की सर्दी। तो मैं अभी तो बिल्कुल नहीं आई सकूंगा। तो कहे कि अच्छा, वे स्याणी है तू, है नी? तू उना टाइम राहुल गांधी का बुलाने पे तो आई गई, जब थारे ठंड नी लग री थी, है नी? तो मैंने कहा, कैसी बात करी रिया हो आप? राहुल अभी बाल बुद्धि है ना, राजनीति में नयो नयो आयो है, उके कई समझ बूझ है नी, ने उससे एमपी को मामलो नी सलटाई रियो थो, तो मैं फिर उकी मदद करने के लिए आई गई। कैसी बात करी रिया हो आप, ने आप तो इतना समझदार हो, आज आपका कारण तो अपना भारत देश को विश्व में नंबर 1 पे नाम जाई रियो है, ने इतनी समझदारी से आप 5 साल से देश संभाली रिया हो ना, राहुल से कहाँ रीस खवाड़ी रिया हो आप? तो ये कि हाँ, सही की रही है तू। वैसे तो भोलो भालो है राहुल, बेचारो जब देखो जब आई ने गले लगी जाए। तो मैंने कहा, आप तो बताओ, आपके कई जरूरत है, मैं हर संभव आपकी फोन पे ही मदद करने की कोशिश करूंगा। तो कहे कि देख तो, म्हारे बहुत टेंशन हो रही है दरी, म्हारे बजट पेश करनो है ना, जेटली जी की तबीयत तो खराब है। तो मैंने कहा, कई वो जेटली जी की खराब तबीयत के कारण आप बजट की केटली के बिल्कुल भी ठंडी मत होने दीजो, बढ़िया गर्मा गर्म बजट पेश कर दो जनता का सामने, सबके राहत मिलनी चाहिए। तो कि हाँ दरी, इसीलिए तो म्हारे टेंशन हो रही है। तो मैंने कहा, आप कैसी बात करी रिया हो? बगल में छोरो ने गाँव में ढंढोरो, वे है तो सही अपना पीयूष गोयल जी, वे आपकी मदद करेगा नी? तो कहे कि वो भी तो नयो नयो है अभी। तो मैंने कहा, कई वो नया नया है तो सीए है ना, भणिया लिख्या है, कई अंगूठा टेक तो नहीं है नी, सब अच्छे से काम संभाली लेगा। तो कहे कि फिर भी मैं एक बार थारे फोन पे बांची दूँ पूरो बजट, ने कई कमी पेशी होय तो तू म्हारे बता दे। तो मैंने कहा, हो, बांची दो तम तो। तो उनने बांचनो शुरू करियो, ऐसो वैसो, ऐसो वैसो। तो मैंने कहा, ओके, ओके। तो कहे कि इत्तो उत्तो, मैंने कहा अंडरलाइन, कहे कि ऐसो वैसो, मैंने कहा ओके। तो कहे कि इत्तो उत्तो, मैंने कहा अंडरलाइन। तो कहे कि कई अंडरलाइन अंडरलाइन करी रही है बार बार? तो मैंने कहा, भाई, जो सही साट लगी रही है उके मैं ओके बोली रही हूँ, ने जहाँ म्हारे संशोधन की जरूरत लगी रही है उके मैं अंडरलाइन करी रही हूँ। तो कहे कि अच्छा, अच्छा, अच्छा करी रही है तू, यो बाद में म्हारे सब बताई दीजे, हूँ। ने 2 घंटा तक बांचता रिया। मैंने कहा, बस, बस, अब बस हुई गयो, इतना मैं आपको संशोधन करी दूंगा ने बाकी को आप पीयूष गोयल से संभलाई लीजो अब। तो कहे कि बात तू म्हारे बताजे, तो वही पॉइंट टू पॉइंट उनके एक एक संशोधन करी के दियो मैंने। मैंने कहा, अब आप देखी लो, इतनो बढ़िया बजट दीजो कि इनी कमर तोड़ महंगाई की, है नी, कमर तोड़ी दीजो, ने आम जनता के अच्छी राहत मिले, ऐसो बजट बनाजो आप। तो वाह भाई, जितनी कोशिश करी मैंने 2 घंटा में, जितना कर सकती थी उतना तो करियो मैंने, अब कई करूँ। ठंड थोड़ी कम हुई गई नी, तो घर में भी सूटर ने जर्किन ने सब अवेरना ने धुलवई धुलवई के ठिकाने ठिकाने लगाना था। तो कब तक फोन पे बैठी रहूँ मैं भी, है नी? तो अच्छा तो आयो है बजट, थोड़ो बहुत तो कमी पेशी रही गई है, पर अब कई करूँ, सब काम परफेक्ट थोड़ी है सके, है नी? ने फिर अपना घर का भी काम धंधा अवेरना था, तो फिर करियो ना पीयूष गोयल का हवाले। अब जैसो भी आयो है, म्हारा ख्याल से तो बहुत अच्छा काम करी दियो मैंने, कई करूँ।